Mantap. Ratas, ratas. Iya. Ulang, nahan ni. Merang. Dah siap kiak, dah siap kiak. Terus mana dia pengantin? Hah? Tertawa dia, Kak. Lu kayak tertawa. Kok mikir ya sih? Kuat nah. Sama bos, iya, bos ini. Ini salah satu mang, iya. Arpa, jatuh nanti. Arpa, jangan di situ. Jasman melawan, pemirsa, sama Pak Gecik. Nate Eli, ulang aku tertawa. Suara, suara! Melawan ia, deh. Melawan. Bisa. Kan kau bayar pungut Gecik, deh. Serius na. Dapat edan, dapat edan. Bang, dapat pondok kali lah saung. Kasta duduk-duduk. Bain da pondok kek saung. Bungki adi gampahken mecet. Bungki adi gampahken mecet. Warna-warni bungkimu tetekan. Mati lagi, Bang. Terpancing kali ini anak ini. Dari YouTube, Bos. Lagi tertawa. Tahu ya. Anjay. Main urusan pas dulu deh, lo. Tahan, Lek, tahan, kau puas ditawa siap pecah. Kena gila jana. Ntar juga bilang apa guru. Ya, mari kali ini kami tegang ini, import tegang nenu. Tak kau ini bermain deh. I masuk akal ke. Tang, imo main tertawa mang kalak ni. Kuambong nu kira sawit main nenu. Sawit dapat lima janjang sih. Mana? Oh, adi situ, Bang. Poster adi situ, Bang, ke fans dulu. Mana? Itu? Ada video benar. Video benar. Berarti kami mangak ni. Kan nggak habis ini kan. Bisa lo dak manu. Ada kan, ada kan. Bang, anak Gecik lo. Aku kemungkinan Gecik lah pindah kakak aku. Imo lagu kenapa ko mulai? Dia mulai ni. Utama. Siap, Budi, ini kata nambah anggotamu ada. Anggota kumpul, lekas lengkap, lekas lengkap, ya. Ya, Kampung Onan. Sawit oda speaker. Boy, itu tawar ia, Boy? Iya, Stanley. Bawa dah. Takut lah, ya? Ampun, kena lagi. Ada kena. Masa tengok kau. Iya. Kau mancing lagi. Kau ni lawak ya. Tahu aku. Oh, ada tangkup kat kali sore. Tunjuk ni. Iya, gitu kali ni, lebih ni. Andalanna lah. Andalanna. Di laut dah. Kayak sepatu ni benar tu. Aman. Okay kan lagi. Hei. Oh, mari jap. Pacak nak kuku. Tentu ada isi mirah matamu. Lah, ulang masuk ke. Kapal dayung berada. Galah mendak dodokken nas cepat. Lek kami. Gen kene man. Gen kene man. Ah, mantap. Kada kesoh kota mutaro. Kuat. Balik ima. Action. Abangku betul ah. Usul jasa witet. Halak bang dia. Ada mau dapat Jasman ke baju men. Oh. Rumahnya kan jauh, waktu batas kan. Lo dapat ah. Sorry, Bu. Habis ini. Ini. Entina. Enggo teh tama den. Utak, utak Honda eja. Dike kak ia jan. Mari, Mak Tuan. Nina, do eja. Oke. Habis seken ke. Bangunan tinggal jumpa nai bakken kalak. Aldi. Tukang rap. Aceh. Dai. Jan. Kita hari nai kita. Action! Ho, tahan lagi. Utang kalak i, Bang, dari galak kalak i. Bakal. Oke. Ulang, ulang. Mak taruh lah. Kada kabang eja. Gen ndai ke kayu nggo? Sibari. Menempak sejadi kubain. Menempak sejadi kubain. Tenang hambing ko. Dike kai toktok bangku bekasna. Ate made kita. Daon anak turangku. Merambah lagi dah mbak kemek tuan ni. Daon anak turangku. Merambah lagi dah mbak kemek tuan ni. Aje kas kalak i, cukuni kas rambah. Cak bege. Adi kalak i, Mak Tuan. Menempak kalak. Menempak. Oke. Sa mate kita nimu. Isenmu kecil nimu kan. Tangkas kalau ente main film. Tau lah main film. Kan aku mau nami kena lek. Awas kau, awas kau ni mang lek. Ya, sudah tahu dah, awas. Song nami gini. Teguni kena anak lek. Aku dah. Bebas. Action! Alamak! Boy! Lari, Boy! Adi Mak Tuan ija! Kecil lagi! Utangta ra! Bu, bu! Ya, sekali! Oke, oke. Alamak, Mak Tuan ija ni! Nah, oke. Baru langsung nggocek, utangta ra nimu, lari nimu, Albi! Sigap terus. Sigap terus ko. Oke, menari. Kalau emang kalah kan kayu. Nda, nda. Kan utangta, lari nimu Albi, kan ko kak ini. Lari terus. Dike, nda ko anak turangku, nimu, dikena yang diparapken. Nah, ko salah ni. Pam ni. Iya, milih lu. Iya, milih. Nda, nda hambing, Mak Tuan. Tampil hambing kecil. Konsentrasi, tu ya? Ori, ori, ori lawan ni. Oke, bisa. Diam, diam. Iku mau nak? Oh, enda dia. Alah. Aman, Boy. Aman, Boy. Action. Alamak, Boy. Lari, Boy. Adi Mak Tuan ija, Boy. Boy. Alamak, Boy. Lari, Boy. Adi Mak Tuan ija, Boy. Utangta ra, Boy! Boy! Aduh, hei, bisa lari. Ada bijak. Ori gecek, ori gecek. Ah, enda ko, enda ko, anak turangku. Enda ko. Ori gecek. Kain. Alah, kain, kain, kain. Inget ah. Kene yang aku sarap, anak turangku. Siap, selesai. Keningna hambing. Lembut. Nggak apa sih, tertawa, apa tertawa? Kena awak ke serius, ah. Letak anda, anda tulang itu. Oke, ah. Enda hambing, Mak Tuan. Di utakna, utakna aja. Di utakna aja. Udah, di pendempakna hambing. Pendempakna gelarna. Kampung. Kampung. Oke. Kalau kia gepek lu. Action. Lagi kita pakai, anak turangku. Ya, Pak. Aku nak cakap ah. Sada lagi ke berempak dulu, sada lagi. Empat. Dekas banget, dekas banget lagi orang kare kan? Siap, dekas. An bales. Batekan. Ini oke, canan tuntut ayah kai kita. Ini. Ogen kan. Canan yang madin ogen kan. Bisa lucaanku. Luca? Bisa mah. Pokokna lawak wain. Kau kada lah usulan dia mantap mang. Tang dikena diparapen, anak turangku. Tang pendempakna hambing, Mak Tuan. Oke. Kau na jaga lebih kena lah. Gelem. Gak gelem ya? Oh, ini bahan nyampan. Pak, apa tuh? Enggak. Ya. Gelem bagi sedai. Ulang, ulang leh, ya. Ulang, ulang. Seven kulo bikin tadi. Oke, itu bikin kedua untuk segini. Oh, itu sudah sampai ya. Oh, iya. Ang dike na kita parap anak tuangku. Mendepak menang mak tuan. Enen, gelem lek sare, gelem lek sare. Kamu tetong nda ko. Tukuk takal ni. Enda anak metepa. Nah, enda ko, enda ko, enda ko. En kira si jinggel ni. Ko na si melawan baru. Buk men gerang nen. Iya. Gelem lek, gelem lek buk nen. Gelem lek buk nen. Ulang, ulang, Pak Kecil. Enen. Bah. Pa! Oh, Pak. Taktung. Yarap. Soh. Langsung. Yarap. Soh mah Dena, antu lang ken diteridah da, boy. Soh mi ade lewat Honda de. Kalau Andi ikuti. Siap. Andi mu ke pepak ai doro. Bum, Andi mu. Tole. Rolling kali ke terus. Ambil guling ke terus. Jelas nih kan? Ngerti, ngerti, ngerti. Jadi itu terus di depan. Kan kamera belakang aja. Bagus yang melihat kamera. Bum. Betul, betul, betul. Madi, buka topi Madi. Gendai da. Gendai da. Gendai posisi da. Posisi tak tahu dia. Alamak, acting kecil ala Madi le, action nama da. Action. Alamak, Madi nda selesai. Cangkung ke berani ke Madi. Oke, bisa? Bisa, bisa. Action. Alamak, bau nina babuci. Apa yang kau lagi siapin? Cangkuk ke, cangkuk, cangkuk. Cangkuk ke. Melan mana tu? Siap, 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 siap. Tapi telu tandan sama suap. Arok je goras. Siap. Biar ica melak aja, telu tandan, Cak, macam. Oke. Dike kita tunjang kanan be. Dai. Mulai. Wah, enak. Fokus mulai. Panik lagi. Mulai. Andi, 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 lu. Siap. Boleh, fokus ngecik wakan tu. Lau sianan. Lo deh galak belapoh deh. Motor na hilang. Aldi ku ni cerita ni, boy. Oh, nanti season itu. Hei! Jangan nampak kalian. Jangan kalian di Kune? Dua, ada dua, mesti tolak. Action! Bona kira bagian dua na jaga kira mengutang ya. Mate, eh? Mendibuk ko, mendibuk. Ulang lagi. Oh, ulang lagi. Kayu. Kena kayu. Kita kalau menongkel. Halo, si Mbeleng. Unsiah, Unsiah, Unsiah belakang na. Anak Unsiah si Beleng. Ini mau kayak musik, mainan kayak musik, mainan. Action. Kemora bagian di bain tenen, ora kira-kira jangan mengutang. Mate ke, mendibuk, mendibuk, mendibuk pere. Nah, balik kami kita aja. Sekali mutang kai. Aku kayak bang keping si Buya para kita inan. Teh, balik kita balik. Ya. Jelek ko. Selfie. Oh. Siap. Sina, sina, sina. Enggo abis kan? Masa lalu. Yang sebagian kune cerita na kade kan? Hah? Let's go. Oke, action. Pusat kita mulai. Coba. Kalau kita aja cari. Sina ada paling profesional deh, Nen. Oh, agak kok. Orang itu sama kak Bungki muni. Atau orang kita kak Bungki deh. Ora. Gua ngamuk kalak Pak Kecil dai. Sawit, sawit na panen. Jadi kalak kuning kereta. Pokok itu lah. Gelap si Mbeleng. Tapi jangan jahat, weh. Siap. Bisa, bisa, bisa. Maksudnya percakapan awal, percakapan kene. Masuk ke lungkoi. Entah itu masalah karhi. Masalah apa? Masalah motor. Jadi, jadi. Oh, dahan pas kau gecik. Ai mo ia action kedai. Sembuh pe ya, Jan, sembuh, sembuh ini ya. Oh, ulang ya. Sembuh kok. Sembuh. Udah. Ya, nanti sakit itu. Ayo, no, pakai korek terus soalnya. Ada apa, Jan? Ini mau salah. Oh, udah, ini terus. Minum terus. Iya. Mungkinkah aku mengerti lagi? Bisa. Bisa beri cokok. Oke. Aku lagu kan. Mungkinkah kalian mulai? Mungkinkah lagi? Wah, ini ambil lagu. Ini ambil. Anak pedas, kan? Iya. Mungkinkah? Mungkinkah? Mungkinkah bisa? Mungkinkah bisa? Ulang dong lagu sendiri. Coba kita dirang aku. Terus mo. Oke, oke, mata. Mendibuk konen, kau masuk motor dai, kan? Oke, oke. Go. Oke, oke. Action kita ningku lek. Tep, tep. Mantan kita momen, dah. Action. Tep, tep. Detik, kan? Oke. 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 Action. Mungkinkah terada kembali. Lagu bahagia su. Amuk otakku amuk. Kita stop menjadi DPO. Kai DPO. Toko pun DPO. Orang kata ada DPO. DP Soso. DP Soso. DP Soso. Daftar pencarian orang. Bagi ngo. Gelak tadi kantor polisi. Nggo lot di listna. Gelarmu si Mbeleng pertama. Karena kau main rencana. Usah kuno. Iya. Apa aku nongok sudah motor, aku gembah. Niat mung. Begi ngo? Weh. ORG. Oh, lele. Ndok kena ini gas, salah aku. Siap. Oke, siap. Action kita ningku, sekali kum. Action ningku. Tep, main terus. Begi ngo ni. Action. Begi ngo? ORG. Kali mang ORG. Orang gila. Mati aku nang orang gila ini aku. Kalau ada namanya kedai. Kau orang amuk otak, Jen. Ku saya begi kamu otak. Oke, siap. Siap. Ya, taruh, cepat taruh. Action. Wah, beng, segi empat kalak bakal mendepak bai. Dua kalak nai metulusen ken, semoga mela ke kampung. Jalan terus. Mendepak ke, main mendepak. Dosa lagi, ha? Dosa belum mandi. Dalan nami semendi. Dalan nami ku semendi.